ʻUa haere mai nō te tarai, nō te faʻanehenehe teie fare i muri mai iāʻu, te fare ʻanoihi. ʻUa tītau te mau tiʻa nō Haururu, nehenehe mātou e tarai te mau tāpaʻo nō tō tātou tāʻere. ʻUa nati te pū Centre des Métiers d'Art e te Haururu. Mea faʻahiahia tā tātou tāʻere, mea rau tā tātou tāʻere. Terā rā, nō Tahiti, e vāhi faʻahiahia i ʻō nei, te mau taʻata nō Haururu, nō te parau, nō te hōroʻa te ʻite, tē vai ra te fare ʻanoihi, e tē vai ra atoʻa te hōʻē vaʻa nō te rāʻau fati. ʻAita rātou e tarai pinepine i te mau vaʻa, nō te tahi o te mau piahi, e tarai rātou i te vaʻa nō te taime mātāmua. Terā rā, e hōʻē ā huru te tarairaʻa, te ʻumete, ʻaore rā te vaʻa. E piti mātou, ʻo Hihirau Vaitoʻare, e ʻorometua nō te tarairaʻa rāʻau, e ʻo vau. E māua te arataʻi te pupu, te piahi. Mea nehenehe tā tātou tāʻere māʻohi, e pūʻohu tātou i niʻa i teie mau ʻohipa.